Oke, masih bersama Akere Janga. Caru joget ipa. Ta cirai dua, ya. Hei! Ayo, guys, sini. Mai. Lupa ke joget lagi. Gila. Ayo. Oke, dae. Kere mu dae, kere mu babae, kere mu dae. Kere mu baba, akere edi, kere bisi, kere wangga, kere, kere rima, kere, kere honggo. Akere mu baba, kere mu baba, kere mu baba, akere mu baba, makiro. Iya, irae. Suara losa DJ mata. Tolong. Irae. Iya. Terus ngara sia. Ambu ce, tanora saya. Ade video ma iso ku kere. Ede dua aku sih ya. Dae, ana dua Dae, ma iso ku. Kone ndai ka Dae. Ana tanora Dae. Sara romo te besa songo Dae de. Tolong Dae. Weha aku, Pa. Pa, weha aku, Pa. Kadada mala tabe. Pa. Dae, tolong. Kombi ma ara be. Iya, caru wali. Iya, Om Ucil. Kere au ma woko awa mai ba edi? Iya. Kere au ma woko ese mai ba asa? Ti si pehe roci ma iso ku. Roci. Kere au ma woko ese mai ba asa? Kere sasongo. Iya, pintar. Kere au ma woko, awa mai ma woko. Baceku kere lako, pala si kere ngao. Akere au ma woko, ese mai ma woko. Ah, tio jawab nahu ke ni. Ana, wa'ur bade nggali romo sepatu ke, aina pana syuting, wa'ur. Syuting apa, Pak Bibim kere. Mpa. Eh, dah, dah. Duh, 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 duh. Kere au ma woko, ese mai ma woko. Baceku kere jimba, pala si kere mbai. Hari ini aku ingin mandi madu, sira-mira dengan gula asmaramu. Ah, kere, eh, eh, kere, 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 kere ngao, kere lako, kere serati, kere jimba, kere. Mai, ana kadada. Kere mu dae. Dae, mai Dae. De Dae, ne. Lana kadada, mene dom lane kapal. Ah, goyang lagi. Ira kamade ra, ore lalo sali DJ ake. Ta londo to'i de dere semporo ta. Aina kanggudu de dei ita, ira, ira. Na nduba tanggung. Na nduba tanggung. Ita doho ra ele wali to'i. Ele wali to'i, ele wali to'i, ele. Ele wali pukar. Kere, kere, kere. Bom ta ca'u na kau paksa. Na nduba tanggung re. Tolong. Ita doho ra londo, londo, londo. Londo, londo, singori, singori, selamat. Kalau terasi juga. Music for the people. Dua ra sena e, ndake-ndake ncau sia ke, joget gratis ncau. Iya, iya. Ini. Na katata ku dompet kulit na. Gaga ja salepe sia warna-warni. Iya, tolong. Aduh, wara eta kau ka. Tahu ati ke Ruma. Sawa batu ndai. Tanggiri mata ku re. Tolong. Jaga, Ma. Ya, ya. Kere au ma woko ese tuta mu, Mama? Aduh. Ngolo fo'o iu. Iya, maksudnya sengonco-ngonco ni. Kere au ke, pehe roci. Aina tio ma iso ku. Tolong. Tahu anti ku. Wara gambar kere ido si eda ku. Ampo de biduan ake makarai lemo re. Dua kali re sia re lu'u gratis ncau na. Lo hobi na moro-moro ke, kaca ba doma di pagi na hobi. Kere au mba'o moko, awa mai ma boke, eh, eh, eh. Ini, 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 ah, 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 ace, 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 ah, eh. Ini. Wartera listo. Ayo. Ini senjata kecil. Kecil, kecil. Pala si minta. Salah, mau sementara hari itu. Iya, mama lucu sih, kau aduh. Ini, terus tuh, ini. Orang tuh mana orang tetanu. Kaceiku kere lako, pala si kere. Eh, hari ini aku, itu mati mati. Sudah tidak kena, sudah asmara. Hei! Tak boleh tu mama. Yang bikin cakap ke tadi lalu. Iya, tadi lalu jalan rumah. Turas. Orang kalah. Malah tak ada gitar. Artis Melaka itu. Thank you. Setengah made, tere lewat made. Luar biasa, cakap biduan menghibur kita semua pada sore hari ini.